इद नाटनोर पाटलाल सोने धातनोर, महाजन सोने धातनोर, जाति साटी मीटिंग रो बैठकुर। जाति साटी सेवा कियान, जंगुबाईना भक्ति कियान साटी नौ नौ कांडी नौ दीक्षा जातु, उ बैठकुर यातली रांदे, बारी इत्तेके पदे पार्टी तंगो, पोतावान तंगो, बतल किंतेर, एमपी वेतेर, एमएलए वेतेर, अदिना किया परंते, बति जाति साटी इच्चो डगुर हास्पिटल तिनेन वेरी, इगटाल जंगुबाईना रूपमना, न्यूयॉर्क कांडीर, मा जंगुबाई दादलीर ताकसेर सोत्तेर इत्तेके ऊरकुन धन्यवाद। ताकसेर संजि नावा गोंदिता राय करतागा काल करसिकुन अगटा अमृत तत्तेर आनि इद अमृत नगा तच्चिकुन मीकुन प्रसाद सींतेर इत्तेके ऊरा नना काल करंतो। इद बोना किस्मत मत्ता ओन अमृत पुटंता। बोना किस्मत पुट्टा, ओन अमृत तिनले, बति मी किस्मतदार कांदी। अदेनसाटी मीकुन जंगुबाईना दीक्षा वाटतेर ऊरकुन, आनि इद नाटनो पुण्यवान महाजन देवारीरकु, आनि इद संस्था ताकुसंतोर नावोर श्री श्री गादिगुड़ा तंगनी तोर देवेंदर सर, बुनादी, बुनादी तत्तेर समाजन साटी, इगे समाजन साटी सेवा कीतुर, मायनाल पोरो मुटतर, देवेंदर सारतुन चोकोट आयर। ऊर कीतांग नना किंतोन, नावा कीतांग बतंग सेलें। गादिगुड़ा भीमरावनोर मरी किशन महाराज काकांदोहंतोर, ओना दैवते मात्रम पतलो। वेडिलता सेवा आंदु। गादिगुड़ा वेडिलतुन नना जय सेवा कीसेरे, नावोर काकांदोतोर महाराजुन किशन महाराज जय सेवा कीसेरे, इद संस्था ताकुसंतोर रघुनाथ साबुन, अनि नावोर मडमडी मडमडी आडमट मत्तोर वरु, वटेंदास मत्तोर वरु, सोनिया तोर वरु अर्जुनतुन, आनि नेंड राष्ट्रता तुडुम देब्बाता इत्तेके मावोर नगेश साहब, तुडुम देब्बाके मोदोल नना डीवन निरस्तो तुडुम देब्बाता आंदुन। अस्के बोरे सेले, इस्लाम सबुन मोटन निरस्तोम, बापराव सक्कु सेकंड आंदी। ऊर इनके डोरी आंदी, बति मोट तुडुम देब्बाता उद बति निरस्तोम, मावोर पुरका बापराव। आनि नावोर मास्तरकु अनि वकील मा जातितगा वरोरे मंतोर, अनि मादातनोर स्वामी साहब, नावोर दिग्नूरतोर अनि वाईपेटनोर स्वामीर समदिरकु नावा, अनि सेला मी समदिरकु नावा जय सेवा। पुराण विचार कीमटु, दीक्षा मा नाटना आयो, मा समाजना आयो, नौकांड पूर्ति जातिता दीक्षा। तोंगा बता बतल आंता मीक टावा, नाक बताय टावा सेले, बति नावा कड़कड़ा आंता। बारी इत्तेके भगवंतराव पाटलाल दोस्तोर इंतेर, नना दीक्षा भगवंतराव पाटलाना आयो। बति अक्कलबंद का गुलाम रहना, गधे का राजा रहना, इदे उंदी कथा मत्ता। ते नाकुन अक्कलबंदना मत्ता काड़की नाकुन हीरा मोतींग पुटतांग, अवे हीरा मोतीनु नना इगा बाटांतान, इवेतिन की भगवंतराव पाटांग नना सेल्ले। इदेन गादिगुड़ा भीमराव मोदोल इवोनदा भूमक बाटन जाति साटी मड़वार कीतेर, राय सेंटर कीतोर, बारी कीतोर, इन जाति खराब आंता इंजेर कीतोर। बति राय सेंटरतांग खिलाफ वोन ताकुसंतेर। राय सेंटर, जिला मेडल, इनके जिला मेडल ताकुसंतोर, सार मेडल ताकुसंतोर। इन जाति खराब आंता इंजेर ऊर कीतेर, बति राय सेंटरता कानून उंदी काक, मा समाजना कानून उंदी काक। राय सेंटर बोर कीतोर? तुकाराम साहब कागुत करीतोर, बति गंगू पाटलाल, उमरी गुरुजी, कंचनपल्ली राजन राय येच्चिकुन ऊर्क सीतोर। अस्के जाति बाना अरिंजरे राय सेंटर तेंतेर। राय सेंटरता मध्ये कलाम मंतांग, दीक्षातगा जा राय सेंटरता 21 कलाम। बति अदे राय सेंटरतांग कलामकु जंगुबाई इनका 12 मंतांग, अदे राय सेंटरतांग कलाम 12 मंतांग अनि जंगुबाईना शिक्षातांग 12, 36 कलाम मंतांग। अदेन दया कीसिकुनु मैं कय जोड़ी किंतन, नंगडल इत्तेरा वेडिल तंतेर वेस्तेके बड्डे मंता। बति बतल की समाज बेके दांता, मरट बेके दांता, वोड़ कीरा। जंगुबाईना बतल कमी सेले, बति तलकवाले सेलवट। जंगुबाई मातुन पेरेगे, मरट तान पेरेगे। जंगुबाईना सरी उंदी मंता, मरट कींतट उंदी। मा पेरसापेनदा सरी उंदी मंता, मरट कींतट उंदी। मा धर्मता सरी उंदी मंता, मरट कींतट उंदी। इनले सोत्तेके सोंग वांतेर, कटोडालीरकु सोंग वांतेर, महाराजकु सोंग वांतेर, ईके आडमर स्वामीकु सोंग वांतेर। ते मा सरी बातल मंता? सोने दातना सरी मंता। बगान माकोला आश्रम सले। नौकान पूर्ति दुनियात्रोपो ताकसेर मंता। बोना? कोयतोना बोली, अद उंद गोड़की मंता की कोयतोना बोलीते दुनिया ताकसेर मंता। बति वरोंक टावा सले। बति अद बद बोली आंदी इंजे नागा वातेर की बोरे मेदउलकु। अद बद बोली आंदी इंजेरे, नना भीमराव गादिगुड़ा वेडिलता बोलिया। अद बोली मंता, बति नाकुन बोर पूस कीतेर की? बति करुसते कोहका, महका इत्तेर की। आनि ते माते वरड पूस की, बगान समाज अवसरम सले। आनि ते माते जंगुबाईना भक्ति की, जंगुबाई मिटनंता। बति जंगुबाईना सरी कीतिट की? जंगुबाईना सरी कीतिट की? सेल्ले। ते भो पसी कीतोते, मा मराठी पसी कीतर। मा जातितुन मराठी खराब कीतेर। मा पेनकुन मराठी कीतेर। बता पेनकुन तागुसे तत्ते मा ओर वेडी बचोकट माने ले। बच्चा कीते तप्पु मंता। बद्दे मुंडतगा नेलेंज मंदार, मिकरांतोन। अद हिंसाता आयो। बद्दे मुंडतगा नेलेंज पोड़्द मंदार। इनले सत्तेके भगवंतराव पाटलाल तेन मलिक बंद कींतोर इंतोर। बत नना सत्य साटी वरियोन। निमट चोकोट आनायते नना खुल्ला मीकु। नेलेंज पोड़्द बद मुंडतगा मंता। अद हिंसाता आयो इंजे ऊरे वेडीकुन पूसकीम। निमट कागुत करीतुन मनकीट, सप्पुड पीकीट ऊरकुन। नी कागुत करीसी मनमा, सुता पीरेक दाकी। मा जाति बेके सुडिता। पेरसा पेन बतल आंद। सल्लेतगा बतल मंता। सल्लेतगा बतल मंता नेलेंज पोड़्द। ऊर वेडतुन पूसकीम, नेलेंज पोड़्द सल्ले मंता ते तेनतकी बतल? रावुड कींते रावुड। भूले मायमट, रावुड बतंग आनुंग। मावा पेरेन कड़ा कोया पेनकुन पेरोटे तंग आनुंग रावुड। पेरेन कड़ा कोया पेन 12 कुंटनु कांडी दादुर आंदी रुस्ते। अग्गा बतल मंता। नेलेंज अनि पोड़्द मंता। नेलेंज पोड़्द मंता, तेनता बतल इंजा ऊरे वेडी कटोड़लकु पूसकीम। ऊरकुन पूसकीम, माकु पूसकीमा। अस ऊरे मीक वे आंते। इच्चोर भूले मासी मंता। कागुत करीसी मनकी, त्या ऊ नेलेंज पोड़्दना गुर्तुन वेडी कटोड़लकु पूसकीम। निमट की कटोड़लकु पेरमर आयमट। जाति सेवा कियाल मत्ते कजिदन पिया। सेलत पियमट। अदे साटी नना कै जोड़ी कींतोन। जंगुबाईंगा बारी एरसेले अतिया। जंगुबाईंगा बारी एरसेले। 12 हजार साल दांतेर की डड्डे डड्डे किंजर। पूरा काल करांतोन, चोकटने दांतेर। कटोड़ा काल करांतोन नना। पैदल दांतेर, बाई सोपती दांतेर। बोने इट्टू तुंगुर। बतो सोपती दांतेर। बते अगा बतल कींतेर। अगा बतल कींतेर। जंगुबाई नदी आना दी। जंगुबाई माकुन पेरेके सेले। अदर मी दीक्षा ली देत्रो बापू। ऊर लीकी सीर नंगा अर्जु तप्पनी। सत्य वड़कंतोन मोर सत्य। लीकी सीर की नेटाल इन सकी हम इंजर। येर पन्ने सत्य नना दीक्षा सुट्टी कींतोन। येर पन्ने सत्तेके नना दीक्षा सुट्टी कींतोन। अत्या सारी बंतके पीवाल। ऊर कड़ी तो ये करले इंदी। मलमल आसेर मंतोन मलमल। येर आचिले रे बापू विसाम। ये विसाम मुख्यमंत्री रे। आते माचिले मललाई। उंदे बतल जंगुबाईना जम्मत करते। नंगा बापू इत्ता चुडूर नावो, देवना चुडूर मामा। उंदी संकट पूजा कींतीते। बरोबर कींतो मत्ते, मोगे हत्ता बोर भी आंतेरते। गुट्टा मेट्टा तनके दांतेर। आयो ना उठने के। जंगुबाईना भक्ति कीमट। जंगुबाईना सेवा कीमट। अद बाटा गुरु गोष्ठी आयो। बत्ते सारी मंता उंदी कीमट रे उंदी, मोना काल करकते। जाति दुनिया डुसंता जंगुबाई जातितुन। सिद्धिकसा बाता पवित्र मंता बापू। सिरपिंड येर असर मंता। अगा कीट आतल धंधा। ऊरकुन पेन बोके वंता, नना बोन रांग सियोन। बती पेन सीता मारो। माइनाल सीता यवो। पेनदुन तलकट रे बापू, पेनदुन तलकट। माइनाना आसे कीमट। सरकारता आसे कीमट। बोर एमपी एमएलएना आसे कीमट। मीकुन जंगुबाई मीकुन चोकट कीवा सत्तेके। मीवा काल करांतोन। बती गुंडाल बट्टी मन। अनि बाई बाई गुंडाल। बाई गुंडाल कांदू। इत्तेके सोबते बे बाबना आशीर्वाद येताट। सोबते नावा सेलाड़ा आशीर्वाद येताट। जंगुबाईना बद भक्ति आंद, बकरा गोनिकना आयो। दीक्षा वाटनिकना आयो। जंगुबाईना भक्ति बतल आंद। जंगुबाई बारी अरसेन मंता। अद वरंगी ठावा सेले। ढोल पीसी गुनु, सोंदिक ढोल पीसी पानेका भक्ति आयो। दीक्षा वाटनेके भक्ति आयो। जंगुबाईना भक्ति बतान। जंगुबाई बारी अडांता। जंगुबाई मुन ठावा मंता की। वोरंगी ठावा सेले। अदे रड्डी मेरे भूले मातट। नौकांड पूर्ती विदगा। वेल्ले मंता वेवा नौकांड पूर्ती विदगा। जंगुन लिंगुन वेड़ची ताकंता। इनके लिंगुन वेड़ची मंता। नुलपे जंगुन वेड़ची मंता। अद वेड़चितुन बोर कमाई कीतोर, मा हगन मंता। मरि कोयतुर आंद, गोंडी धर्मतुर आंद। बति अद बद भक्ति आन? जंगुबाईना फुलक बाड़ा आंदुन। जंगुबाईना पुंगा, जंगुबाईना बदमान आन, ते नावा सेलाक मियाकु तादनगा सोत्तेके बतल कींता, दादाल वातोर जरा, तंगियारी तादाल सजिकुल, सोत्तेके नावा सेलाड़ वाता जरा कपड़ी दोसंतोर, अस्के अद सेलाड़ दोसंतोर अस्के, आ बाई कुस आसि दांता, ते जंगुबाईना कुस, जंगुबाईना बतल आन कपड़ी? जंगुबाईना पूजा बद आन? डोल पानेके ना आयो, सेसा दोसनेके ना आयो। जंगुबाईना बद भक्ति आन, अस्के मीकु जंगुबाई पावे मायवेके पाटलाल बेकार इन। जंगुबाई बद आन भक्ति, इत्तेके जंगुबाईना भक्ति ना गवे तो देवेंदर सार गिरा, ना रघुनाथ गिरा। बेये बावना काल करना, तादा तमुन मान कियाना, रोता बाईकी मारसना काल करना, सोरियाना बायको तुंगवा, उंदी पादा बायको मनवा, कल उनवा, हिंसा कीमाट, मान पांदुन ताकाट, वेडिलना काल कराट, वेडिल मानलर गुडिगी मान होना, मान सेम टू, अगा जंगुबाई मनंता। अद भक्ति बोन मंता? अद भक्ति बोन मंता नी, तुड़कुरकुन कुरकुर आंता, लमड़कुन कुरकुर आंता, उरगने दा धर्म आरसे सोंजी जंगुबाई मंता। बोनगा जंगुबाई हजर मंता? लमड़ना रोन दांता, कोमटिना रोन दांता, तुड़कुरा रोन दांता, माट तान मेच्चे सेलाट, माट कुरकुर आयवा लबाड़ आंदिदु। मिमेट भक्ति कीम, अनि सोबत कीम, मीकु बतल कमी रा, मिमेट वेहांतिट की चमत्कार आता इंजी, नना वेहोन की। चमत्कार आंता मिमेट वेहांतिट, बति सरी मंता उंदी, मिमेट कींतेर उंदी, बोन आंतेर मायटलना पियांतिट, खतम आंता, नना बोन भगवंतराव पाटला नीने तरिंतोर, बति नना बोनगा मत्तोन। तुकाराम साहब आयस करीतोर, ओनगा गिर मत्तोने। राजाल मत्तोर, ओनगा गिर मत्तोने। डगुडगु मेहताक मत्तेर, ऊरगा गिर मत्तोन, ऊरगा गिर राय केंजिकुन, मल्ला नाकु जंगुबाई प्राप्ति सीता बतलो। जंगुबाई बुद्धि सीता बतलो। ते अदेन साटिनी दया कीसी मिमेट जंगुबाईना प्रार्थना कीम्टु, मीवा बता मत्तांग आंता मीकिटा नना वेहोन। अव चमत्कार नना वेहोन आयोन। बति नना बुद्धि वेहोन आंदोन। ते नेंड भगवंत पेन। कलका आयो नाकु दूसरा जात तनाव करी दादी के। बति नावा पियंतेर बोर? बोरते ना तुडुमका लीडर पत्ते ओना सपने पियंतेर। बति लीडरकुनकी सूड़तोना आंदोन की नना। बोनकी सूड़तोन, ना बरोबर वेडिल बोर मंतेर? ना बरोबर वेडिल सोत्तोर बोर? बति मोड़ साते बहन कीकी अदना फिकर। गंगू पाटला सोडितोर, गादगुराव सोडितोर, कंचनपल्ली वेडिल सोडितोर, तुकाराम सोडितोर। मावोर महाराज सोडितोर। ई मोड़ साते बतांग कीकिट वेहाट। ते नना मीकुन नार नाटे रोन दोहना आयतेर, ते अदे नावा रोन आन। मिमेट चोकोट ताकिट, नावांग अदे बिल्डिंग आंदुंग। मिमेट चोकोट सेवा कीकिट, ते अदे नावा बिल्डिंग आन। अनि मम्मी मारता पुट्ता अस्के पुट्तोर आंदाट इंदाट। ती वाड़ांग गुड़ांग बान सोडितांग। वाड़ांग गुड़ांग रामटेक बोनायो, नालुंग मूलांग बोनांगो, वाड़ांग बोनांगो, अव इंजे भी हांति मिमेट, मावांग इंदे। अव बारी सोडितांग। जंगुबाईना रीति रिवाज सोडिता, कोया जाति नष्ट आता, इंजेर लिकिसी मंता। ते जंगुबाईना रीति सोडिता, ते कोया जाति नष्ट आता, अस्केन वाड़ांग गुड़ांग सोडितांग मेरे। आने मीवांग इनके बिल्डिंग दानुंग, आने मीवांग पट्टा भूमिंग दानुंग, कल कुंजगेर मनकिट, आड़मोट तिंजेर मनकिट, आड़मोट ताकसेके, इव गिर मीवांग भूमिंग सोनवेके लाकुन पाटलाल इनमा। अदे दया कीसी भूमिंग सोना सीवकने, मीवांग बिल्डिंग सोना सीवकने, मी मुन्ने कड़कना सोत्ता, इंद्रवेल्ली बोना आन, आदिलाबाद बोना आन, जैनूर बोना आन, बेके सोडियंता, सोडिता ये किन के जिले। उंदे बता मंता, निमे पट्टा भूमि मंता, निमे बायको सोडियानु, निमे संधि सोडियानु, अद बतल कीकी, बतल कीकी, निमे बतल कीकी। पियाट जंगुबाईना भक्ति, अनि जंगुबाईता पूजा कीम, नीकु बतल कमी आयो, बति ना पाटला ना बता पियंतिट। नावा पियमाट, नावा पियमाट, खच्चितंगा मीवांग काल करंतोन, जंगुबाईना पियाट। जंगुबाईना भक्ति कीम। आज एक सोत्तेके, मा दिक सत्य बारी वाक्य सार।